Hello guys, apeng ngam kumruk sudung, mok tayung ma channel sokké apeng Mising ngam kumruk sudung. Guys, Madhupur so dung, Madhupur sokko mikol gídung namna Madhupur, Madhupur so mane midang iktang kodung, émpila gídung. Odokké baru dora koina désin gípé dung kubong émdak. Odokké apeng video dém miss kímapé kala dutok. Dora koina dém silo léngkan biyé. Odokké kapé kapé ngoluké ara yage niyom dak ji adém bulum léngkan biyé. Apeng odokké kalutok video dém, supak ngolu mane midang iko rabo gupo ekubo la jihetu taniyé bojadak alo itu tiye émpila ngolu rukdum ara sopé gígelam video sém start dum. Odokké léngkan biyé. Apeng video dém kalutok. Odokké sé puli ngoi gíyé bona, ngonik kai pula kapai mal dora koina. Sé pai bulum odokké kalutok. Sé katok yage gari kélu dé gípé dung kubo, gari dékko bomta katok. Odokké guys, sé gate dé katok. Ngolu baru gate sém sin balloon kélu ém rakluk kabona dé. Dokké. Sadokké jiori sin gídungku. Payapun aila gídungku. Am gadu bone. Gadu. Kayar ko sogu to doni da. Odokké guys, sé katok dora koina do tetko dé, sémpé decoration sém motak bona, agung mosutang ngolu, parak bona. Émpé mane ngolu motak bona decoration dém na. Odokké la scheme lokki mane, odokké diko matching kamana. Plan é lagidak gay olo. Odokké plan é dé kamang odokké scheme do color dé sin kapi kan karap kabona, decoration sé kapi. Main subita bopé namnam dém pé. Odokké sé ngoluké mímbír kélu sé kangkuto. Bulu dan dora koina dém pé tetko dola dum. Hane odokké ngoluk dolu bong mímbír ong ei kudung émpé rak bona dé. Odokké sé ready dubona aso asopé bulu sin jihetu gípé dung kubong émpila. So sok dém lena ebo pé dé. So dokké decoration sém ayopé kaluk poto. Odokké bulu sin odokké diko kinmang balloon dok color dé sin bojéko mili toma bona. Scheme dokki mane milai tomang émpé rak bona. Nolu makeup isutang né. Seta gai sonam nana makeup. Baru ngolu Misamara mímbíré odokké sémang simple da kato. Ngoluké moyum. Élé ngoluké Ruan Moni, Ruan Moni bí kapitak bona, aru Ruan dan na dubona. So taniyé sinda buluké dolu taniyé odokké mida sopé gíné taniyé gukum sula jirayang sulu bona. Arombo maja je. Da puli bí. Odokké lé ngoluké Marsa bí. Dan kamati egeriya gakudan gelam bí adém pagatoku. Kato Nabjer bai. Élé ngoluk Nabjer bai. Agun sarung Nabjer bai odokké. Bí kamine Marsa puli ona, odokké ngolu gogim na gogdak Nabjer. Émang berkelas kangkan ora. DSLR bomtam na, bulu photo mari na mane. Sela sé. Odokké bulu photo mari na post dinam kulo misil léngkan dia katel dulu. Sé katok mayamam sé bí mane koina lenbidung ora tani kélu surang kala lenlen muma. Ngoluké mayam sé bí. Sé bí kulo surang kulo guri dan na sé. Mayam koko. Sé ngoluké mayamam sebab mane makeup dém ready biru bona mane jihetu tani gukum suwang émpila longpa émpila sedum serum aru aku émpé rak bona. Deri kang mote rak di Moran olop gíkuto kuka bar. Duir bidung, aru kala alai member kala désin serum kata. Moran member. Moran member dé. Senam kang kangkul gunnu. Ngolu odokké Misamara taniyé bika kangkuto. Sai Misamara yang bolo, sasin Misamara yang bolo. Sorry. Dolu sé mane bulu sob girang dubona dé, odokké Misamara ngana. Odokké bes senam sun kale polai. Ai dinam du kot. Ébbém pé sebidung mayam kato. Pati mikian kato. Apasi? Giga. Goromam. Odokké dora koina ready aru sé Nampol bí ngoluké kato aila gídung ai Nampol. Bíkké silo dé mida aré odokké bí sopé silo bík sona no léngkan biyé. Supak mitura mane gogdang na bíla gípé gíporak bona konéng okoi taiyé son taiyém da. Ke gípoyé kal. Édé, ngoluk Maya. Putolang émpika. Nepali konéng émpika dé, seimongka. Maya baras tapi. Édé ngoluk Maya bí. Guys, kato ngolu ai. Sé mane. Hambolo mai. Ainé pamul tok sopém na ngolu tet gusul dubonai. Kato ngoluké mímbír kélu sé kangkanya, ara yage mímbír kélu dém payang ai. Maya bí mane neusan mímbír ong botak. Kangkana kato. Ngoluké dé saya, odokké sé ngoluké bubu kato. Kapé kangkanpé segel gítan. Odokké yage mímbír kélu dém kanbiyé dé sé kangkanya di nolu comment. Yage mímbír ni dé. Odokké sompo dia kato dé. Ngoluké puli. Lupa namin kama ngolu mímbír kélu sé. Odokké kaina imang ngolu ya pa maleng ngolu dok soi na, pilo ana tet gusul dunai. Odokké doksong mamalo. Sorokké pul dagla duna dora koina. Ora yame dém da, odokké yame ni dém mokin dusun mokin mang kangkin sumana ngolu sinda. Odokké guys, ngoluké Maya ké baiyé bona, koina nok baiyé. Ayo, borto ke kaim gelam duksi rakje. Odokké sé ngoluké boke, odokké dé ngoluké bai bí sin gídung. Odokké Paul bí sin gídung ai Paul. Paul katen. Paul bí. Api tu gumundun ngolu gíkolo. Ha? Owo sosma dém gegelam kangkin nama pidu. Odokké sé bona. Ora kine ngolu mengkusi bí kato. Apin daka bone. Ha? Domara nolu. Domara. Nolu hine domara. Ngolu dobong. Guku pe nama. Oroké sé taniye kato. Oroké ngolu apin dopo-í na. Jongai dora ké jamdung le sula sula déi. Guiyem. Guiyem. Ala sula sula jamna dung okom jamdung son. Oroké sé kato ngokko pi, oroké sé bukké abuné oro. Oroké bí oinu dressém katakana koyo, oroké sé ngolu da amna oinu sense taku katak sé gayu mora katak. Gayu mai. Sei mane, kompo ka abuna. Saraswati sei dém barang dé. Oroké apin dotobo noi? Dotobo. Milbo dé oroké nam pattem bimang na. Patta bima bidung milbo dé oroké kapíng punishment bibila pa déi. Oroké dora koina dé. Selfie ladung kapola. Oroké sé apin da kore kato oroké sé. Baba bulu dokabo néi? Domara. Domara. Oh, domara. Kato. Bulukké mímbír buari kídí kangkuto kangkanné dress gege:lam mane oying apin ora no. Doko dorok. Mane dumu da amaro pémna dumore posotak mitup dorok ké potali gotok. Ege moja mane kapo. Tokol oroké supak ngolu, mane pato boné chance dém. Donam chance. Sé bulu, thank you parak boné bulu seat dém mane reserve la lébita parak boné. Apin doyém na tettak boro ké katak sé péro doying. Sompa pis, lí:né mírsí, alo, sé oroké ongola, ongo apí. Ongo apí ma, éyég adin. Éyég adin mang sé oko. Oh, ongo. Patu apun. Patu apun. Oroké apung sura paka tu ma hupak tuya kata. Oroké dolík poi dé. Oroké guys, mane ngolukké dora koina ré mane ngolukké josa kan birak kuna, aro hupak dong pém na. Orang kombe guiran na. তিনবার, তিনবার বেশি। আরেকবার। হ্যাঁ। তাহলে আর দুইবার, দুইবার। Mekoran josar. Prothome marirun. Video nampol, raiko. Josa bilang dé. Buluk donam dém ka:lík polai dé, guys. Kongo jongai dé. Jongai dé raiko kato. Guys, jongai dé kapké saru ni. Jongai dé aja dé ko. Raiko, raiko, raiko. Doto doma bong ngolu dokabo. Raikong, doma. Jongai dé dokuma apa dé? Dokuma:la mane bí Moran lo:pé gítang néna. Kalai mímbír kídí. Anu siyok dia apa ngayep do photo. Are bam raiko nek pato nai ngolu. Rai okkon. Ngolu dokabong asta. Ja. Oroké ngolu heavy suta katok bagam. Raiko sin nang baru. Asin do. Guys, mane 8tar édé porikka jerem buli misap gelam, mane patori do alak do somjai na, last-é mol dukku boné. Moran sona mane patorang déi. Bura songki néi mapiru. Guys, supak mane so:man nyirnam igela mane kumpa su boné mímbír yame. Oroké do boné mane niyom niti okum kídí dé oroké bubar kutima gípara ku boné last.